Partit, Ercule es partit! Subte lo cap li virèt, corriguèt cap al camin del sud. Dins la plana enlusida del solelh levant i aviá pas degun. Ercule èra luènh. Tot d'una, Pirena se sentiá sola al mond, abandonada. Sabiá pas solament que s'èra enamorada e ja aviá lo lagui d'amor. En fach es un palais reial ont viu una princessa amb son paire e un jorn un estrangièr venguèt e Pirena èra amorosa e Ercule tanben e un jorn, e ben, i aviá Ercule qu'èra partit per son trabalh e ela èra trista, donc partís per lo retrobar, mas va dins la forèsta e se fa tugar per de feramias. E après, Ercule, quand torna, e ben, crida Pirena, mas es pas pus aquí, va la cercar. E Pirena èra dins la forèsta, èra mòrt, e el li fasiá un grand tronc per l'enterrar e se sona los Pirenèus. Es ma legenda preferit en occitan. E per de que raconta cossí los Pirenèus son nascuts, mas en legenda.